โอ้โธ่ จักสลึงเนี่ย หลวงปู่เพิ่นให้สร้อยเทิงอัน ไอ้พระสมเด็จพะนะ โธ่ คักแท้เนาะ ธิดาลาวนี่ วันนี้หลวงปู่เมตตามาจากพิจิตร เอ้ย พิษณุโลกเนาะค่ะ น้อยลืมว่าพิษณุ ไลฟ์สดอยู่ดีๆ มีพระอาจารย์โผล่มาที่นอนนาคาเฟ่ มามอบของดีอันล้ำค่าที่สุดในบรรดาพระที่อยู่ในประเทศไทย ธิดาลาวฮับไปเต็มๆ ทั้งสร้อย ทั้งพระ ยกมือขึ้นเหนือหัว โอ้โห ตอนนี้ไปหน้า โชคดีแน่นอน ทักทายสบายดี เอฟซี แฟนคลับตอนเช้าๆ ก็แล้วกัน โอ้ย มื้อคืนนี้มาเห็นตอนรอบดึก คิดจะเฮ็ดคลิปเฮ็ดข่าวแล้วล่ะ กะมันดึกมันดื่นแล้ว เข้าอู่สู่นอนแล้ว นอนทั้งนอนกะนอนบ่หลับ อยากเฮ็ดคลิป อยากเฮ็ดข่าวนี่ อีหลีอีหลอ บ่คิดบ่ฝันว่า ค่ำมืดจืดตาเนาะ จะมีพระมาโผดเนาะ คันบ้านเฮาก็เอิ้นว่ามีพระมาโผด พระมาให้โชคให้ลาภ ครอบครัวศรีวิไลฮับกันไปเนาะๆ เต็มๆ หมดทุกคน ครบทุกคน ท่านผู้ชม เอฟซี แฟนคลับ พบพ้อกันตอนเช้าๆ ขอทักทายสบายดี เอฟซี น้องธิดาลาว ลูกสาวของพ่อภูศรีวิไล บ่ว่าจะอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทย อยู่ไกลส่ำใด ก็ขอทักทายสบายดีกันเด้อ เอฟซี ทั้งยุโรป ทั้งเมกงเมกา ทั้งแคนาดาเนาะ เฮากำลังตื่นนอนตอนเช้าแบบนี้ ทั้งเพิ่นก็น่าจะช่วงแลงๆ ละมั้ง ท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นน่าจะเข้าอู่สู่นอน เฮานี่แม่นช่วงตื่นนอน กำลังสิกินข้าวเช้า ก็ฮีบแล่นเข้ามาเฮ็ดคลิปเฮ็ดข่าว มาทักทายสบายดี เอฟซี แฟนคลับสากลเนาะ ก่อนจะไปว่าเรื่องอื่น มื้อคืนนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่พ่อภูศรีวิไลพาลูกๆ เต้าๆ ไลฟ์ซอกไลฟ์สด แต่ว่ามันบ่ปกติก็คือ ค่ำมืดจืดตา อยู่บ่อยู่มีพระอาจารย์เดินทางเข้ามาหาอยู่ที่พัก โอ้ พ่อภูศรีวิไลกะได้นิมนต์เพิ่นขึ้นไปนั่งอยู่แคร่ไม้ไผ่ เอิ้นลูกเอิ้นเต้ามากราบ จุดประสงค์เพิ่นมา เพิ่นกะอยากจะมาให้กำลังอกกำลังใจหั้นละ อยากจะมาเสริมดวงเสริมบารมีให้กับครอบครัวศรีวิไล โดยเฉพาะน้องธิดาลาว มาหาแล้วเพิ่นเอาของดีมาให้ ถ้าเป็นพระพุทธรูป ถ้าเป็นพระแบบธรรมดา กะบ่ว่าหยัง ขน หัวข้อยจนลุก พระอันนั้นแม่นบ่ พระสมเด็จแหมทุกคน คันคำว่าพระสมเด็จนี่นะ แม่นไผสิบ่ฮู้ อยู่ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว แม้กระทั่งคนลาวก็ฮู้ว่าพระสมเด็จ เพิ่นเฮ็ดเพิ่นยัง เพิ่นมีปาฏิหาริย์ส่ำใดให้แก่ผู้เอาไปบูชมบูชา แต่ว่าพระอาจารย์ท่านนี้มอบพระสมเด็จให้กับธิดาลาว แล้วบ่แม่นพระสมเด็จธรรมดา พระสมเด็จพร้อมกับสร้อย เหลืองอร่าม โอ้โหย คงเป็นบุญวาสนาธิดาลาว คนคิดดีทำดี คนมีบุญวาสนา คนมีบุญบารมี มีแต่สิ่งดีๆ มามอบให้ หลายคนอยากเซ่า หลายคนอยากซื้อพระสมเด็จ ก็ยังหาบ่เจอ ก็ยังหาบ่พบ ยังหาบ่พ้อ ราคาก็บ่แม่นธรรมดา ค่าเซ่า โอ้โหย รายละเอียดให้ทุกคนไปชมคลิปนี้สา ขออนุญาตเจ้าของคลิปจากพ่อภูก็ดี จากยายรุ่นก็คักเนาะ อนุญาตเอาคลิปซุมเจ้ามาเผยแพร่ วินาทีน้องธิดาลาวยอมือนบฮับเอาพระสมเด็จจากพระอาจารย์องค์นี้ แล้วจังมาพ้อกันในช่วงต่อไป ไปชมพร้อมๆ กันเลย กราบงามๆ ลูก เอา เอาสมเด็จซะ โอ้ คือได้พิเศษแท้ สมเด็จกับ มื้อนี้ สร้อยพร้อมเด้อ พุ้นน่ะ พร้อมสร้อยแหม ที่โต ครูบาอาจารย์ครับ เพิ่นมาเมตตาฮอดหม่องฮอดบ่อนมื้อนี้ เอาไว้ โอ้ เออ นั่นแหละ คือคักกว่าหมู่แท้เนาะ เนาะ จักสลึงเนี่ย พุ้นน่ะ โอ้ย โอ้ บ่ธรรมดาตัวนี้ สมเด็จพระนาง พระสมเด็จ โอ้ คือคักแท้เนาะ ให้ชม ถืกใจเพิ่นแฮงมื้อนี้ พิษณุโลกนะคะ จากพิษณุโลกครับ วัดหยังก่อนครับอาจารย์ครับ วัดดวงรัตนประทีป วัดดวงรัตนประทีปครับ จากพิษณุโลกครับ ไกลไหมครับ ใช่ อำเภอวังทองลูก กี่กิโลคะ โอ้ย ก็เลาะ 300 มั้ง เสิร์ชในเน็ตน่ะ มันจะขึ้นอยู่ หนูต้องเรียก เรียกหลวงตาสิลูก เรียกหลวงตา หลวงตาขับรถมาคนเดียวเหรอคะ เดินมาเด้อ โยมเพิ่นมาส่ง ก็เลยมาแวะดู ว่าแต่ร้านอาหารตกกระจายเหมือนกันเลย โอ้ มันจะเข้าดีหรือไม่เข้าดีวะ พระอาจารย์เพิ่นมาเมตตาครับ จากพิษณุโลก พิษณุโลก วัดยังครับอาจารย์ครับ วัดดวงรัตนประทีป วัดดวงรัตนประทีปครับ พิษณุโลกไกล ไหม ใช่ อำเภอวังทองลูก วังทอง โอ้ย ก็ ออกไปทางไหนของวังทองเนาะขะหน่อยนี่ เสิร์ชในเน็ต อ๋อ มันจะขึ้นอยู่ แล้วค่ะ กะเพิ่นเมตตาเข้ามาให้ลูกหลานได้กราบ โอ้ย มาเยี่ยมมายาม เดินมาเด้อ มาเยี่ยมมายามลูกหลานฮอดหม่องฮอดบ่อน มาให้กำลังจิตกำลังใจค่ะ มาแวะดู ว่าแต่ร้านอาหารตกกระจายเหมือนกันเลย มันจะเข้าดีหรือไม่เข้าดี แต่ก่อนน่ะแม่นล่ะขะหน่อย แต่เดี๋ยวนี้บ่แม่นแล้ว ลูกหลานก็กราบขอบพระคุณในความเมตตาของหลวงพ่อเด้อขะหน่อย มาเยี่ยมยามถามข่าวแก่ลูกแก่หลาน ที่มังกร เข้ามาเอาทีละคน ค่ะ สาธุ สาธุ เห็นกันแล้วหรือยัง ถ้าคนบ่มีบุญบารมีบ่ได้ฮับของดีๆ บ่ได้ฮับสิ่งดีๆ ขนาดนี้ดอก คนอื่นน่ะ อยากได้มาครอบครอง แต่พระอาจารย์ท่านนี้ เพิ่นมีในครอบครอง เพิ่นกลับมามอบให้ธิดาลาว ในครอบครัวศรีวิไลมีเกือบเป็น 10 คนอยู่หั่น แต่ว่าเพิ่นบ่มอบให้คนอื่น มอบให้น้องธิดาลาว แล้วเป็นพระที่ค่อนข้างว่าค่านิยมสูงนะ พระสมเด็จ มูลค่าบ่ให้เว้าแหละ พระสมเด็จนี่นะท่านผู้ชมเอ้ย การบูชมบูชานะบ่ได้ราคาถูกๆ โอ้โหย หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไป ป๊าด เอฟซี แฟนคลับหลั่งไหลกันเข้ามาแสดงความคิดเห็นทันที มีแต่คนฮักคนหอม เด็กคนนี้สุดยอดหลาย ว่าซั่นเด้ คอมเมนต์นี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เราที่ดูหลายรอบมาก ว่าซั่น โอ้ บอกว่าเพิ่นเบิ่งหลายครั้ง เบิ่งหลายรอบ คือโชคดีแท้ลิงน้อย ว่าซั่น ผู้ต่อมาบอกว่า ลิงน้อย รับอะไรจากใคร เขารู้สึกดีใจแบบจริงจังเลยนะคะ น่ารักมาก ว่าซั่นเด้ คนนี้บอกว่า คนมีบุญบารมี ฮ่วมกันกับครอบครัวศรีวิไล ที่มีพระมาหาที่บ้าน คนไม่มีบุญบารมีจะไม่มีมาหา ยกเว้นนิมนต์มาเท่านั้น สาธุ สาธุ ว่าซั่นเด้ เออ ถูกต้อง สาธุ สาธุ ขอให้ดวงดี ขอให้พระคุ้มครองอีหล่าเด้อ ว่าซั่น เนี่ย ขอเป็นคอมเมนต์สุดท้าย ฉายานักร้องข้าวก้นบาตร อานิสงส์นี่ สาธุนำเด้อท่านผู้ชมเอ้ย พระอาจารย์ก็ดี ธิดาลาวผู้ได้ฮับก็แม่น ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาก็แล้วกัน ทั้งพระอาจารย์ ทั้งธิดาลาว ลูกสาวของทุกคน ก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในตอนเช้ามื้อนี้ ไผเห็นแล้วอยากยอมือสาธุ ก็กดมาสาธุรัวๆ แล้วกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องธิดาลาวเช้ามื้อนี้ก็แล้วกัน พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ลาท่านผู้ชมไปก่อน สบายดี